Ado atɔn nɔ flí zɛn ǎ, mɛ mi wɛ nyí étɔn bɔ Matin Libre TV mi ɖe, mi ɖo tíin mɛ cɛ́, mi ná cɛ nú mi. Mi kúdó wǎn yí nú nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ, kúdó gbejínɔ nú mǐ. Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, gan tɔn xo Fɔ́ngbe mɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn. Xó mǐ ka hɛn wá hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, ta yětɔn hǎbǔ ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé togán sí jɛ xá Romuald Wadagni, sɔ e hɔn wá yi bó nyí tɛ́nígbe, liasun e mɛ mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn ayizɛ́ngɔ́ gbe, é hun káká lobo yi Mauritanie sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n. É kpódó togán to nɛ́ ɔ́ tɔn kpó ɔ́ jǐnján ayǐ bó ɖɔ xó. Nɛ̌ é ka ná bló gbɔn bɔ gbekplí gbekplí, nǔwaɖókpɔ́ kpó nukɔnyi ka ná tíin jí ɔ́, yě ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi ɖo nǔwiwa éyɛ́ sín hwenu. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Sénégal sín to ɔ́ mɛ ɔ́, mɛ ɖé sɔ́ dɛn ɖe vo ɖé din ǎ mɛ, ɖó sɔ́ ta mi bónú ma sɔ́ ta we sín ayi jí wɛ yě ɖe ɖɔhun wɛ wá cící wɛ, ɖó Diomaye Faye kpódó Ousmane Sonko kpó ɔ́, yědɛɛ ɔ́, yě ɖo kpɔ́ bó ka bɛ́ nǔ wa ɖ'ayǐ, amɔ̌ fí e mǐ ɖe din é ɔ́, é cí ta sɔ́ mɛ sín ɖɔhun. Nɛ̌ Loukman Tidjani e nyí toxóɖɔtɔ́ ɖokpó ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́ ka mɔ gbɔn jí, nukɔn mɛ ɔ́, nɛ̌ é ka ná nyí gbɔn jí ɔ́, mǐ kan xó byɔ́. Mǐ ná xɔ dó xó e ɖɔ é ɔ́, kóhun tɔn mǐ ná sɛ sín xwé ɖɔ mǐ ná se. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí bɔ mǐ ná sɔ́ bó ná gɔ́ nú élɔ́ lɛ́ɛ se. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi vɛ́ kúdó hwemɛ. Lě un ko ɖɔ gbɔn nú mi wɛ é ɔ́, togán sí jɛ xá Romuald Wadagni, sɔ e hɔn wá yi nɛ́ ɔ́, é hun káká lobo yi Mauritanie sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n. Lě e mi lɛ́ɛ ná ɖo yɛ ɔ́ kpɔ́n gbɔn, yɛ ɔ́ ná dǐndín ɔ́, mi ná xo ɔ́, é yi to ɔ́ mɛ dɔ̌n, kpódó togán to nɛ́ ɔ́ tɔn kpó ɔ́, yě ylɔ́ yěɖée lɛ́ɛ, a ma ná zɛ hwɛ ɖi sa bó wá kpɔ́n mì a? Mǐ ná nɔ nɔví nɔví sín ayǐ. Togán e nyí Mauritanie tɔn ɔ́, élɔ́mɔ̌ sɛ́ dó, mi ná xo, Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, élɔ́mɔ̌ ylɔ́ Romuald Wadagni. Sɔ e hɔn wá yi, hun káká bó yi to ɔ́ mɛ dɔ̌n. Te jɛ tɔn tlóló ɖo jɔmɛhún j'ayǐtɛn ɖaxó e nyí Oumtounsy tɔn ɖo Nouakchott fínɛ́ ɔ́, ɖo togán we lɛ́ɛ ɔ́, yě mɔ yěɖée bó ná alɔ yěɖée lɛ́ɛ, bɔ tlóló ɔ́, yě we lɛ́ɛ kpé, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé asyá han e nyí to we lɛ́ɛ tɔn ɖo fínɛ́ ɔ́, yě nyí jijitɔ́. Asyá han lɛ́ɛ ɔ́, ɖě bɔ dó ɖě wú tɔn é wɛ yě ji, ée nyí Mauritanie tɔn é, wá ji ée nyí Benɛ́ to ɔ́ tɔn é ɖésú ɖo fínɛ́. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, é wɛ yě togán we lɛ́ɛ ɔ́, yě wá wlí ali bɔ jɔhún j'ayǐtɛn ɔ́ fínɛ́ ɔ́, yě dó gbe mɛɖé mɛɖé, mɛ nyí tonukúngǎn to sɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, mɛ nyí ahwangɔnu sín nukɔntɔ́ lɛ́ɛ é, mɛ nyí gǎnhɔnyitɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, dó gbe mɛ bó mǐ ná sixú ɖɔ xó bó nɔ nyanɛ́ nyanɛ́ sín ayi jí ɔ́, yě dó gbe tɔn yěɖée lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ káká cóbɔ jɔhún j'ayǐtɛn fínɛ́ ɔ́, Benɛ́ to ɔ́, mɛ e xwedó Romuald Wadagni é, kpódó mɛ e zɔn kpódó togán Mauritanie tɔn kpó bǐ ɔ́, yě wá jínjɔ́n ayǐ ɖo agba ɖé sá e nɔ nyí jǒnɔ mɔ̌hunkɔ tɔn ɖo jɔhún j'ayǐtɛn, bó tó ɖɔ xó xwísíxwísí nú cɛ́jú yɔywɛ ɖé hwɛ̌. Ée yě bló énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, yě wá sí te lobo wá ɖidó togán ɔ́ sín azɔ̌gbásá. Togán sín azɔ̌gbásá é wɛ yě jɛ, bɔ gbedómɛ tɛnmɛ tɛnmɛ e sixú bló é, gbedómɛ e nyí asyátín tɔn bɔ è nɔ bló é, lě e togán lɛ́ɛ yě nɔ bló gbɔn é ɔ́, yě wá mɔ yěɖée ɖo togán sín azɔ̌gbásá, ná alɔ mɛɖée bó jínjɔ́n ayǐ, bó kɛ nu dó xó ɖé xó ɖé wú ɖo fínɛ́. Akpá we lɛ́ɛ xwé ɔ́, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn bɔ ayij'ayǐ ná sixú tíin ɖo to we lɛ́ɛ tɛ́ntin, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn bɔ to we lɛ́ɛ ɔ́, nǔwaɖókpɔ́ ɔ́, lě é ɖe gbɔn ɖ'ayǐ, yě ná lɛ́ vɔ́ bló ɖó bɔ nukɔnyi ná tíin, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn bɔ akwɛ́zínkan ka ná li dǒ, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn bɔ nǔwaɖókpɔ́ e nyí to we énɛ́ lɛ́ɛ tɔn, é ná sixú li dǒ hú gǎn lě kó ɖe gbɔn ɖ'ayǐ é, ɖo mɛwigbéjí fí ɔ́, ɖo akwɛ́zínkan, ayij'ayǐ wɛ, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, yě kɛ nu dó xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wú, nǎ yí nɔví nɔví lo cóbɔ Romuald Wadagni, togán sí jɛ xá Benɛ́ to ɔ́ tɔn, é wá hun sín fínɛ́ lobo lɛ́ kɔ wá xwé. Hɔn bɔ è zɛ énɛ́ ɔ́, lě e mǐ se gbɔn kówun é ɔ́, énɛ́ é ɖo, lě cí gbɔn jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ kɔ wá lobo ná lɛ́ vɔ́ ɖó gbe tɔn nú mi. Mǐ ná yi ali ɖěvo nu, ɖó xójlájlá sín akpáxwé é wɛ mǐ ná nɔ din. Gɔnu ɖokpó tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ ODEM, bɔ élɔ́mɔ̌ nɔ kpé nukún dó nukɔnyi e nyí xójlájlázɔ́ tɔn wú ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Yědɛɛ ɔ́, gbɛ̌ta e nyí tɛ́nnɛgɔ́ ɖo fínɛ́ bó zán gete é ɔ́, é wa azɔ̌ káká xwe atɔn gúdo bó ɖó gbe tɔn, bɔ gbɛ̌ta ɖokpó énɛ́ ɔ́ ná jó alɔ nú gbɛ̌ta ɖěvo. Hervé Prudence Hessou e wá nǔwiwa e xó ɖɔ ɖe din é sín tonu, é wá nyí UPMB sín nukɔntɔ́, é ɖɔ xó ɖo fínɛ́, tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ e wa mǐ ɖe ɖo bǔ é ɔ́, mɛ e nyí mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, ɖokpó ɔ́, é mɔ nǔ ɖé wú ɔ́, è nɔ ɖɔ, é nɔ zɔ́n bɔ azɔ̌ è nɔ lɛ́ vɔ́ bló ɖó, bɔ nɛ̌ è nǎ sixú tó gbɔn bɔ é ná ɖó nukɔnyi ɔ́ lé, è nɔ lɛ́ kɛ nu dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wú. A, nyɛ ka mɔ ɖɔ mi bló gbɔn lě, é ná nyɔ́ mɛ. A, mǐdɛɛ mǐ ka mɔ ɖɔ mi zé gbɔn lě, é ná nyɔ́ mɛ ɔ́, è ɖɔ mɔ̌, é nɔ zɔ́n bɔ a tɛ nyí gǎn bó ɖo ali ɖé nu ɔ́, a nǎ tunwun lě a nǎ vɔ́ azɔ̌ towe ɔ́ nyí kɔ kpɔ́n gbɔn, bɔ é ná sixú kpɔ́n te bó ná jɛ nukún dó éɖée jí. Ulrich Vital Ahotondji, é wá nyí ODEM ɔ́ gɔnu tɛ́nnɛgɔ́ e ɖo azɔ̌ wa nú xwe atɔn gúdo din é sín gǎn ɖo fínɛ́. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, ɖo xwe atɔn énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, azɔ̌ ɖaxó ɖaxó gěgé tíin bɔ ODEM ɔ́ e nyí wiwatɔ́ ɖé jí ɖo xójlájlá sín ali nu, nukɔn tɔn ɖaxó ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé. O sɛ́n e ɖɔ nǔ dó, o sɛ́n e jí wɛ è ɖǒ ná nɔ zɔn bó ná nɔ wa xójlázɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, è vɔ̌ sɔ́ bó xa bó lɛ́ wǔ ná bó ɖyɔ́, ɖó sɛ́n énɛ́ ɔ́ ɖo fínɛ́ din ɔ́ sín xwe ko atɔ́ɔ́n ɖíe, ɖokpó wɛ ɖ'é jí, cóbɔ è wǎ sɔ́ din bɔ è vɔ́ azɔ̌ wa ɖ'é wú. É nyí hwenu ɖaxó ɖé, bɔ mɛ bǐ xwí wɛ jɔ fún ɖ'é mɛ, mɛ ɖokpó kún cí gǔdo, ɖɔ mǐ sɔ́ gbe bó dó nǔ mɛ. Nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ xójlájlá sín azɔ̌ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ná ɖó nukɔn yi? Azɔ̌ e è sixú wa ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, è blǒ ɖ'é jí. Wěma ɖé tíin, bɔ wěma é kɛ nu dó lě e è nǎ bló gbɔn má nɔ gbéjé azɔ̌ e è nɔ sɔ́ bó nɔ sɔ́ xlɛ́ to e kpɔ́n é ɔ́, è kɛ nu dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wú, ɖó é ɖɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ yě yi atɛ mǐtɔn lɛ́ɛ jí, abǐ yě tá gbǎví nǔkpɔ́nnɔgɔ́nu, alǒ yě tá nǔ bó ɖo nǔ kpɔ́n wɛ bó ɖo sise wɛ ɔ́, yě ná mɔ ɖɔ a, xó e ɖɔ è, xójlázɔ́ abǐ xójlágɔnu lě ɖé ɔ́, é nyɔ́ se mɛ. A, xó ɖagbe nɛ́, xó jɔ xó nɛ́. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, nǔ e nyí bɔ è bló, bɔ è vɔ̌ nǔ xa ɖo ali énɛ́ ɔ́ ɖésú nu, bɔ sɛ́n ɖɔ nǔ dó ali énɛ́ nu é ɔ́, è kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖ'é jí. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ná zɔ́n, bɔ mɛ e nyi nukún ɖ'é jí tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é, gǎn to sɔ́ lɛ́ɛ kpódó gɔnu ɖé ɖé kpó, mɛ e nyí to ɖěvo nu ɔ́ bó ka sɔ́ afɔ sɔ́ ɖó te ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, è ná mɔ ɖɔ a, xójlájlá sín azɔ̌ ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, ɖɔ lě e é ɖo nukɔn yi, ɖó é ká nǔ gěgé ɖyɔ́, ɖɔ nǔ ɖo hǔzúhúzú, ayǐ nɔ ɖo hǐnhɔ́n bɔ nǔ nɔ ɖo ɖyɔ́ɖyɔ́ wɛ. Nǔ e ka ɖyɔ́ɖyɔ́ din, nɛ̌ è ná bló gbɔn bó sɔgbe xá gan ɔ́, bɔ ná sixú nɔ sɔ́ nǔ ɖagbe sɔ́ xlɛ́ to ɖo xójlájlá sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ? Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, è nyi kɔ bó kpɔ́n ɖ'é jí. È nǎ ɖɔ nyɔ̌nu xó wɛ a, è nǎ ɖɔ sin xó wɛ a, è nǎ ɖɔ ayǐ e jí mǐ ɖe ɔ́ ná mɛ sín xó wɛ a, nɛ̌ xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ka nɔ wa azɔ̌ ɔ́ gbɔn, nɛ̌ è ka nɔ bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí gbɔn, lé azɔ̌ kpo ɖo te tawun bɔ è nǎ bló lě mǐtɛɛ jló gbɔn é ɔ́, mǐ byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, ODEM ɔ́ ní agbasa ɖé bónú é ɖó ɖó ɖi HAAC ɖɔhun ɖ'é jí, bɔ é lɔmɔ̌ é ná ɖó akwɛ́ tɔn bó ná nɔ wa azɔ̌ ɖéɖé bó ná ɖo vo nú éɖée céɖée, bɔ azɔ̌ e sixú wa e, wěma e sixú jɛxá e, to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖo fínɛ́. Hɔnyitɔ́ Aurélie Adam Soulé Zoumarou e nyí hɔnyitɔ́ ɖo akpá énɛ́ xwé ɔ́, é lɔmɔ̌ wá do tɔn, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, fí e mǐ ɖe din ɔ́, nǔ bǐ ko ɖyɔ́, nǔ ɖé kún sɔ́ cí xóxó ɔ́ ɖɔhun ó mɛ jí. Hǔn ényí mɔ̌ hǔn, xójlá sín gɔnu lɛ́ɛ ɖésú ní ɖyɔ́, xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ lɔ ní ɖyɔ́, bónú azɔ̌ yětɔn ní xwísé bó mɛ́, bónú é ní gánjɛ wǔ, è ɖɔ hǔn ní nɔ nyí mɔ̌, ní má nyí è kpɔ́n zunta bó nɔ nyi gǎ tɔn kpóɖé kpɔ́n ɖ'é jí. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wɛ zɔ́n, bɔ togán Romuald Wadagni kpɔ́n sí jɛ xá gbɔ ɔ́, é sɔ́ gbeta we tunwun tɔn mɛ jlé, xójlájlá sín azɔ̌ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ɖó ná ɖyɔ́ ɖésú dódódó ɖ'é jí bó ná ɖó nukɔn yi. Ɖɔ linlin ɔ́, nǔ e nyí nya wlí yětɔn ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ xójlá sín azɔ̌ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ná mɛ́ bó xwísé. Nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ è ná fá hwɛ̌n kpó wɔ̌tɔ́natɔ́, a, Benɛ́to mǐtɔn ɔ́, xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, agbɔnzɛ́n e yě mɛ, yě kún nyí mɛɖé kpowun, yě nɔ wa azɔ̌ yětɔn kpó mǐmɛ́ kpó bɔ gbɛ̌ ná ɖe kɛ́n nú mǐ ɖ'é jí, ɖɔ nǔ e nyí nǔmyánú e zɔ́n bɔ è ɖo tito mɛ yaɖéyaɖé bló ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé wɛ. Nǔ e ba è ɖe kpowun é ɖɔ mɛ jlé, xójlá sín azɔ̌ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, ní ma sɔ́ cí xóxó ɔ́ ɖɔhun, ní mɛ́, bónú mɛ e sɔ́ nukún bó ɖo zɔ bó ka ɖo mǐ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě nɔ mɔ nǔjɔnǔ sín xójlájlá sín ali nu bó nɔ se dó tó bó nɔ sɔ́ nukún ɖagbe dó kpɔ́n ná. Mǐ ná yi ali ɖěvo nu, o tito ɖé tíin bɔ è ylɔ́ ɖɔ Bénin Legal Summit, nǔ e xó ɖɔ è ɖe ɔ́ bɔ è blǒ xweyɛxwe ɔ́, nɛ̌ é ka ná ɖó gbɔn nǔ xwítíxwítí sín ali nu ɔ́, nukɔn yi ka ná tíin. Ɖó è kpɔ́n káká é tíin nǔ lɛ́ɛ Mɛwigbéjí ɔ́, ɖo tají ɔ́ Benɛ́to mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ jɛ́n ɔ́ nɔ te, bɔ mɛ ɖěvo nɔ bló étɔn, bɔ mǐ nɔ sɔ́ bó nɔ́ yi wǔ d'é jí, bó nɔ́ xlɛ́ ɖɔ mɛ jí mǐ lɔmɔ̌ mǐ byɔ́ weca yaɖéyaɖé e wá din é mɛ. Mɛ ɖěvo tɔn jɛ́n mǐ ná nɔ te kpɔ́n hwɛ a? Mǐ lɔmɔ̌ mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná gba taglomɛ, má ɖe mǐ lɔmɔ̌ tɔn tɔ́n. Nǔ xwítíxwítí e wá din bɔ è nɔ zǐnzán gbɔn wɛ dó mɛ nya lɛ́ɛ ɖé aɖě lɛ́ɛ bǐ xwí jí, bɔ è ylɔ́ ɖɔ intelligence artificielle énɛ́ ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn káká bɔ è nǎ zán bó ka ná zán dó walɔ ɖagbe jí wɛ zɔ́n, bɔ yě mɛ nyí hwɛzɔ́watɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, yě mɛ nyí agbɔnzɛ́n bó to nǔ ɖó ali énɛ́ ɔ́ nu é, yě mɛ e nɔ ɖɔ xó dó akwɛ́zínkan ná lí dǒ ɖo hwɛɖiɖɔ sín akpáxwé lɛ́ɛ bǐ xwí wá, bɔ o mɛɖaxó Gabin Gada, éyɛ́ ɔ́, o sɛ́nzɔ́watɔ́ wɛ, é wɛ ka to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí nǔ e ɖɔ è ɖe fínɛ́ din sɔ́ jínjɔ́n xóta ɖaxó ɖé jí, nǔgbó wɛ nǔ e yovó ylɔ́ intelligence artificielle bɔ è nɔ xwítíxwítí bó wá jɛ mɛ nɔ zán ɖo ali bǐ xwí nu é ɔ́, è ka ná zán bɔ è nǎ zán ɖo akwɛ́línu ɖésú, bɔ sɔ́ asú ɔ́, Benɛ́to mǐtɔn nukɔn yi ná sixú tíin, nukɔn yi ná tíin ɖo Mɛwigbéjí ɖo akwɛ́zínkan ná lí dǒ sín ali nu ɔ́, é wɛ nyí nǔ émí anukún ɖ'é jí. Nya wlí émítɔn e ɖɔ mɛ jí ɖé, nǔ élɔ́ e bló è ɖe fí din é ɔ́, è nǎ bló ɖo mɛwito ɖěvo e lɛ́lɛ̌ dó mǐ bó nɔ́ dó yovógbe lɛ́ɛ mɛ ɖ'é jí. Jǐnjɔ́n ayǐ, bó lin tamɛ dó xó e kúnkplá nǔ xwítíxwítí énɛ́ lɛ́ɛ wú, nɛ̌ è ka ná zé gbɔn din bó zán, bɔ kɛ́nmɛ mǐtɔn e ɖo walɔ húzú wɛ é ɔ́, mǐ ná zɔn d'é wú, bó ná sixú jlá mǐɖée lɛ́ɛ ɖó alɔkpa ɖé, bɔ nukɔn yi ná tíin ɔ́ wɛ nyí nǔ e nyí ɖaxó ɖ'é jí. Ɖɔ linlin wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, è ní lin nǔ ɖagbe ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé, bónú è ma nɔ sɔ́ kpowun bó nɔ zán dó jɔhɔn mɛ ó. Yě mɛ e wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do nu lɛ́ɛ ɔ́, hun xomɛ hun yě ɖésú titewungbe. Yě tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ nǔnywɛ́ má ɖo mɛɖé tɛ́ntin wɛ nyí, é byɔ́ kpowun ɖɔ Mɛwigbéjí, ɖo tají ɔ́ Benɛ́to mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ ní gba taglomɛ bó ɖe mǐ ɖésú tɔn tɔ́n. Ɖětɛ́ ná nɔ d'alɔ mǐ ɖo akwɛ́zínkan sín ali nu? Ɖětɛ́ ná nɔ d'alɔ mǐ ɖo hwɛɖiɖɔ sín ali nu? Ɖětɛ́ ná nɔ d'alɔ mǐ ɖo ali ɖé ali ɖé sín ali nu ɔ́, é wɛ mǐ ná nɔ bló. É kún nyí ɖɔ mɛ ɖěvo wɛ ná nɔ bló, mǐ ɖésú mǐ ná zé, má nɔ tɛ fɛn jí, má jɛ zǐnzán jí má nɔ lé, a, mǐ ɖésú ɔ́, mǐ ɖo nǔ zán wɛ o. Ɖětɛ́ nyí mǐtɔn a jí? É wɛ Ovigui Nguemvi éyɛ́ ɔ́ é ɖɔ énɛ́ ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó, è sixú bló énɛ́ ɔ́, é ná nyí ɖě lobo nyɔ́ ɖésú titewungbe ɖ'é jí. Mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ Léon Jɔsɛ́, é lɔ mɔ̌ é wá do tɔnu ma tɔnu mɛ jlé, agbɔnzɛ́n ɖaxó ɖokpó wɛ nyí ɖo FADESP ɖo kplɔ́nyijǐ-alavɔ fínɛ́. É tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́ lé, weca ɖé, hǔnkpá ɖé ɖyɔ́ lé, weca tɔn è nɔ ɖyɔ́. Ɖɔ mɛ ɖěvo jɛ́n ná nɔ bló, có mǐ dɛ ná nɔ sɔ́ bó nɔ zán, é byɔ́ lé mǐ ní jínjɔ́n ayǐ nǔgbó gba tagló mɛ, bó ná bló mǐtɔn. Élɔ́ e mǐ ɖe tɔn din ɔ́, akwɛ́zínkan sín ali nu wɛ é ɖe, bó ka nyí intelligence artificielle xó ɖɔ è ɖe ɔ́, bɔ mǐ sɔ́ bó zán gbɔn lélélé ɔ́, akwɛ́zínkan mǐtɔn ná li dǒ. Mɛ ɖé sɔ́ ɖo azɔ̌ e é nɔ wa é sín ali nu bó zán gbɔn lélélé ɔ́, é ná dɔn nukɔnyiyi wá n'i. Ɖɔ sín xwe 60 mɔ̌ ɖíe gbo Lomé dɔ̌n, lě e nǔ ko ɖe gbɔn to mɛ fí ɖo ali énɛ́ nu ɔ́, mɔ̌ jɛ́n ɖé ka jɛ din kɔ́yi lé é byɔ́ ɖɔ mɛ jlé, mǐ ní fɛ yi, bó jínjɔ́n ayǐ, bó bló mǐ ɖésú tɔn, é ná nyí ɖě lobo nyɔ́ ɖésú titewungbe bó ná dɔn mǐ yi nukɔn, dɔn mɛwito lɛ́ɛ yi nukɔn, bó dɔn to mǐtɔn ɖésú yi nukɔn ɖ'é jí. Un ɖo ɖiɖɔ mi wɛ ɖo yɔ̌yɔ́ mɛ ɖɔ mɛ jlé kícákícá e ɖo tíntín wɛ ɖo Diomaye Faye kpódó Sonko kpó sín tɛ́ntin ɖo Senegal sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n. Mǐ kan xó byɔ́ mɛɖaxó Lukman Tijani Deo, éyɛ́ ɔ́ toxóɖɔtɔ́ ɖokpó wɛ é nyí, bɔ lě e é mɔ gbɔn é ɔ́, é sɔ́ lobo ɖɔ, mi wá jɛ yɛ ɔ́ kpɔ́n jí bɔ nyɛ ná ɖó gbe tɔn nú mi kówún ɖo fí. Mɛɖaxó Lukman Tijani, éyɛ́ mɔ ɖɔ jlé nǔ e jijɛ Senegal sín to mɛ dɔ̌n é ɔ́, é kún sɔ́ nyí jǒnɔ sín nǔ nú mǐ ó, ɖɔ ɖ'ayǐ ɔ́ mɛ mǐ mɔ ɖɔ mɛ jlé Diomaye Faye kpódó Ousmane Sonko kpó ɔ́, yě bǐ wɛ ɖo kpɔ́, bɔ ɖo kpɔ́ nínɔ yětɔn mɛ ɔ́, káká bɔ yě wá yi agbanyihwlɛ́n e nyí togán sín sɔ́misɔ́mi bɔ è nɔ yi énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, káká bɔ mɛ ɖě ɔ́ ɖu ɖ'é jí, mɛ ɖě ɔ́ dɔn ɛ dó wǔ, bɔ mɛ ɖé dɔn dó wǔ énɛ́ ɔ́ gbe din ɔ́, é ka lɛ́ wá húzú ta sɔ́ mɛ ɖé, gǔdo dó mɛ ɖé, afɔ tɛ mɛ ɖé jí alɔkpa ɖé fínɛ́ ɔ́ lé, nǔ e nyí bó kpácá lo, é kún ka sɔ́ lɛ́ kpácá din ó, ɖɔ toxó sín ali nu ɔ́, bɔ lě e nǔ nɔ ɖe gbɔn é ɔ́ é jɛ́n nɛ́, ɖɔ mǐ ko mɔ nabí ɖé nabí ɖé gbɔn ali mɔ̌hunkɔtɔn nu, bɔ mɛ ɖokpó e ɖo kpɔ́ tɛgbɛ lɛ́ɛ ɖo toxó sín ali nu ɔ́, é nɔ lɛ́ wá jɛ ta sɔ́ mɛ ɖé jí, mɛ ɖé ɖɔ mɛ jlé, ǎo, é kún nyí ɖě mǐ ɖɔ gbɔn ɖ'ayǐ nɛ́ ó, ée a ɖu gǎn din a jɛ afɔ vo ɖé jí, bɔ nukúnmɛ nyanya nɔ wá, afɔ ɖé lɛ́ɛ ɖiɖe nɔ wá. Hǔn é ka ɖo mɔ̌ ɔ́, ɖɔ ayixa jɛ́n è nɔ sɔ́ lo nɔ ɖó ná ɖɔ toxóɖɔ sín ali nu ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ wɛ è hɛn ɔ́, è nɔ ɖó nukún ɖ'é jí. Mɛɖaxó Ousmane ée kpódó Diomaye Faye kpó ɔ́, nǔ ganjí wɛ nyí ɔ́, kpɔ́ wɛ yě ná nɔ bó ná wa azɔ̌. Mɛ ɖě ɖíe ka ɖó Pastef ɖɔ wɛ, bɔ mɛ ɖě ɖésú ka linlɛn din bó ná ɖe toxóɖɔgbɛ́ta tɔn tɔ́n. Sɛ́n e ka nyí sɛ́n dodó Senegal sín to ɔ́ tɔn ɔ́, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé mɛ e nyí togán é ɔ́, é kún ɖó ná lɛ́ nyí gǎn nú toxóɖɔgbɛ́ta ó ɖ'é jí. Ée sɛ́n ɔ́ ka ɖɔ mɔ̌ din, lobɔ nǔ ka cí mɔ̌ é ɔ́, Diomaye Faye yɛ ko byɔ́ linkpɔ́n mɛ, bó ko linkpɔ́n mɛ ɖɔ, ah, nǔ e din ɖo nukɔn mɛ dɔ̌n nɛ̌ ka ná cí yɛ? Nɛ̌ un ka sixú tó gbɔn a jí ɔ́? È mɔ nyi sɛ́ ɖɔ lé é ko ɖo linkpɔ́n mɛ xóxóxóxó ɖ'é jí. Mɛ ɖě ɔ́ ɖíe é ɖó dǒdé, bó jínjɔ́n Pastef ɔ́ ɖíe. Hǔn Pastef ɔ́ ɖésú ɖo fínɛ́ din ɔ́, yě ɖésú titomɛ tɔn bló wɛ. Yě ka ɖ'é wú káká bónú togán e ɖo fínɛ́ ɔ́, é sɔ́ titomɛ tɔn ɖ'ayǐ, bó ɖó toxóɖɔgbɛ́ta tɔn ɔ́, hǔn é ná tɛ́nkpɔ́n káká bó ná cyán mɛ ɖo yě ɖésú gɔ́n bɔ yě ná jɛ jǐ tɔn. Káká yi ɖɛ̌mɛnu gbǎsá ɖésú ɔ́, é ná cyán mɛ ɖo dɔ̌n, bɔ yě ná jɛ jǐ tɔn ɖ'é jí. É ka ɖo mɔ̌ ɖo nukɔn mɛ ɔ́, nɛ̌ wɛ é ka ná cí a jí? É xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, mɛ e ko nyí Pastef ɔ́ sín mɛɖé mɛɖé, bó nyí tokpɔnlagán, kɔ́mɛgán abǐ gǎn ɖé gǎn ɖé ɔ́, yě ná mɔ ɖɔ, ah, fí e nǔ ɔ́ yɛ xwe din ɔ́, má yá wǔ, un kpló bété, bó jɛ togán ɔ́ gúdo ǎ ɔ́, azinkpo ce ɔ́, un hɛn ɔ́ nǎ ba kpo ɖ'é jí. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ é hɛn ná to. Hǔn é nɔ togán ka bló mɔ̌, é hɛn ná sɔ́ Aminata Touré dó azinkpo ɖé jí ɖo fínɛ́, bó ka ná ɖo togán tɔn nyí wɛ ɖo dě, bó ka ná ɖo toxóɖɔgbɛ́ta yaɖéyaɖé e é bló din é ɔ́ sín dǒ fínɛ́, má ɖo nǔ lɛ́ɛ to wɛ. Adi bó ka ná sɔ́ mɛ ɖěvo dó nukɔn ɖ'é jí. Hǔn é bló mɔ̌ ɖé, é hɛn ɔ́, é ná lɛ́ kpé fɛɛ ɖ'é jí. Lo ɔ́, te wɛ mǐ ná nɔ, bónú toxóɖɔgbɛ́ta e sɔ́ ɖó te gbé é ja é ɔ́, é ná sɔ́ ɖó te, mǐ ná kpɔ́n ɖɔ lé Pastef ɔ́ sín ali nu ɔ́, nɛ̌ yě ka ná sɔ́ ta yěɖée lɛ́ɛ gbɔn, nɛ̌ nǔ ɔ́ ka ná nyí gbɔn. Nǔ ɖaxó e linkpɔ́n émí lɛ́ɛ ɖe ɔ́, linlin yětɔn bǐ xwíí, nǔwiwa yětɔn bǐ xwíí ɔ́, ní vɛ́ nyí nǔ e ba wɛ Senegal sín vǐ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, ní vɛ́ dɔn nukɔnyiyi wá nú Senegal sín to ɔ́, bónú bǔnínɔ kpódó fífá kpó ní ná nyí. É wɛ nyí nǔ ɖaxó e linkpɔ́n émí lɛ́ɛ émí ɖe ɖo titomɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ. É má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, nǔ e nɔ jɛ lɛ́ɛ jɛ́n nɔ jɛ, bɔ mɛ ɖokpó e kpan nukɔn mɛ ɖé bó kplá así kɔ nú mɛ ɖé ɔ́, nɔ lɛ́ vɔ́ wá dó gǔdo mɛ ɖé lě e mǐ ɖo yɛ ɔ́ mɔ gbɔn é ɖ'é jí. Hǔn é ka ɖo mɔ̌ ɔ́, toxóɖɔ sín ali nu wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ jɛ ɖe ɖ'é jí. Nǔ e Senegal ɔ́, nǔ e ɖo jijɛ dɔ̌n ɖo toxóɖɔ sín ali nu ɖo yě mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ sín tɛ́ntin é ɔ́, xó kún ɖɔ è ɖɔ émí ó, te wɛ mǐ ná nɔ, bɔ mɛ ɖě ɔ́ sín toxóɖɔgbɛ́ta e sɔ́ ɖ'ayǐ gbé é ja é, é ná sɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ ɖɛ̌mɛnu gbǎsá nɛ̌ é ná nyí gbɔn, sɛ́n dodó to ɔ́ mɛ tɔn nɛ̌ é ka ná xwedó gbɔn, Senegal sín vǐ lɛ́ɛ nǔ e ɖó nukún yě ɖe ɖo yě mɛ we lɛ́ɛ sí nɛ̌ yě ka ná mɔ gbɔn a jí ɔ́, te wɛ mǐ ná nɔ lobo ná kpɔ́n. Tají wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé bǔnínɔ, fífá kpódó nukɔnyiyi ɔ́ ní vɛ́ tíin nú to mɔ̌hunkɔtɔn ɖ'é jí. É ná cɛ́ nú mi mɛ, é sɔ́ ná xú mɔ̌ vo ɖé din hwemɛ din ǎ. Mi kú dó te bó kú dó yɛ̌yi. Xó e mǐ hɛn wá mi lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. É ná cɛ́ nú mi bónú é yi sɔ.